Mwohn atail doula, I pahn peki kitail en ehupene. Maing Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi mahsen mour me kin wia sawaspet nan seiloak en mour me se wia kohwei rehmwi. Peki komw ketin keiekidi mahsen wet kehl en Ngenomwi Sarawi, oh komw pil doadoahngki paliwar wet en wia mehn kalinganahda mwaromwi nanleng rahn wet. Sohte ahi koahiek, sohte ahi loalokong, a iei komwi me kin utuht reh ansou koaros. In Jesus' name I pray. Amen. Oaralapen atail iren kaweid en rahn wet e mahsanih: Kohdo rehn Krais pwe ken dehr sohpai kadeik me kohkohdo mwowe. Kohdo rehn Krais pwe ken dehr sohpai kadeik me kohkohdo mwowe. Atail iren pwuken wadawad pahn kohsang nan pwuken Wiewia de pwuken Acts, irelaud 17, iretikitik 31. Acts 17, iretikitik 31, mahsanih: Pwe e ketin koasoanehdi rahn ehu me e pahn ketin kadeingkihda sampah pwon, sampah pwon pwung. Sang rehn ohl emen me e ketin pilada, e ketikihda kadehdepe wet, kadehdepen met ong aramas, ong emenemen ni ah ketin kasalehda, kaiasadahr ohlo sang mehla. Pwe e ketin koasoanehdi rahn ehu me e pahn ketin kadeingkihda sampah pwon pwung. Sang rehn ohl emen me e ketin pilada, e ketikihda kadehdepen met ong emenemen ni ah ketin kaiasadahr ohlo sang mehla. Krais pahn ketido ehu rahno pahn kadeikada sampah. Koht ketin kasalehiong emenemen kitail aramas akan proof me Krais pahn kadeikada sampah sang ni ah kaiasadasang Krais, sang ni ah kaiasadasang Krais nanpwungen irail me melahr akan. Sohte aramas likin dahme Koht ketin, Krais ketin wiahda ong Lasarus, kaiasada sang mehla, ahpw Lasarus pil ehu mehla mwuri. A Krais, Koht ketin kaiasada sang nanpwungen irail me melahr akan oh ieias lel rahn wet, pwe en kasalehiong tohn sampah pwon me Krais pahn ketin kadeikada sampah ehu rahn. Ni tepin ketido en Krais, e wia soundoaremen. E wia mehmen me ketido pwe en lapwahda dipen kitail aramas akan, kitail en kak pwurala rehn Koht. E wia ohl emen me impai, me kadek, me mehlel. Ahpw pwurodo mwurin met e pahn wia sounkopwung men. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih me nan pwoaren silangih kan de nan pwoaren mese kan, duwehte kisiniei, sang nan dowehse, sang nan owe, kedlahs keng ehu me uhieisang. Kitail kin kohla, kitail kin kadeik de kopwung nan mwoalen kopwung en sampah kan, mwohn sounkopwung en sampah kan. E kamasepwehk. Ia duwen re pahn sohpai Krais ni e pahn wia sounkopwung, me nan pwoaren mese kan de nan pwoaren silangih kan duwehte kisiniei, oh kedlahs keng ehu me uhieisang nan dowehse. Kedlahs keng wet iei koasokoasoia ah mahsen me pwung. Eri kadeik kohkohdo mwohtail, maing ko, kitail anahne kitail en koasoanehdi kitail di mwahu, kapwaiada kupwuren Koht rehtail, pwe kitail sehse iahd e pahn pwurodo. Pwuhk Sarawi mahsanih me pahn ketin pwurodo duwehte lipirap emen. Ni atail sohte kasik, e pahn pwersang. Kahrehda kitail anahne kitail en momouriong ih nan rahn akan koaros oh dehr pwangada. Eri Koht pahn ketin kadeikada sampah. E pahn kadeingkihda sampah dihp. Dihp me pahn ketin kadeingkihda sampah. Nan Rom irelaud 6, iretikitik 10 koasoia: Ni ah ketin pwoula, e ketin powehdier manaman en dihp me ketin wiadahr pahn me pak de pahn pak ehu. E pwoukihla dihp oh sohte mwahn pahn anahne pwurehng wia, oh mour me ketin ieiaski met iei mour en Koht. Krais ketido oh kommatkihla dihp, pahn pak ehu, e sohte pahn pwurehng wia. Ih me kahrehda kitail anahne kitail en kanaieng atail mour, pwe ma kitail pahn pwurala mwuritail, a Pwuhk Sarawi mahsanih me e pahn apwal kitail en pwurodo koluhla, pwe kitail pil ehu ale sapwellimen Koht oh kapwuradahng ni lohpwuo, kommatala ih. Kahrepen ah pahn kadeikada dihp pwe e ketidohr oh pwukihla dihp. Koaros me koasoanehiong Krais nan arail mour, re sohte pahn iang sohpai kadeik en dihp. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me ni atail likwerlahng mwaren Krais, koasoanehiong nan atail mour, Koht ketin udendahsang dipatail kan koaros. Oh pahn pak ehute pahn wia doadoahk wet, doadoahk en pwainda dipen tohn sampah kan. Mehn Israel kan kin meirongki mahn, meirongki mahn nan pahr koaros, nan ansou kan koaros. Pwehki ntahn mahn sohte kak pwainda dihp. Ih me ntahn mahn kak wia, kak pwaindi dihpo. Aramaso wia meirongo, Koht pahn mahsendi oh kilang aramaso, aramaso pahn pwungla rehn Koht. Ahpw kaidehkin pwehki ntahn mahno pwaindasang dihpo. Ntahn mahno ih me Koht kilang pwehki doadoahk en pwoson me aramaso wiahu, e pwaindi dihpo. Ahpw e pahn kopwurpwuriong nan rahn akan koaros, nan sounpar akan koaros, pwehki ntahn mahn sohte kak en pwaindasang dipen aramas emen. Ntahn Krais mwakelekel kelehpw me kak en pwaindasang dihp. Sounpapidais koasoia, kilang Sihmpwul en Koht me pwaindasang dipen sampah. Pwehki ntahn mwakelekel en Krais, iei ihte me kak en pwaindasang dipen kitail aramas akan. Nan Ipru 6:6 koasoia, pwe ia duwen irail ko me kesehla ar pwoson ar pahn, Ipru 6, irelaud 4 kohdi, iretikitik 4 kohdi lel 6 koasoia, pwe ia duwen irail ko me kesehla ar pwoson ar pahn sapahldo oh weliakapwala. Irail ko me kesehla ar pwoson, irail me mouriongehr Koht ah rahn pwurasang. Pwe ia duwen irail ko me kesehla ar pwoson ar pahn sapahldo oh weliakapwala. Irail ko me marainkilahr mahsen marain en Koht, irail me songadahr kisakis en nanleng oh aleier pweisarail sang Ngehn Sarawi. Re pehmehr nan kapehdirail duwen mwahu en sapwellimen Koht mahsen kan, oh kehnehr manaman akan me kisehn sapwellimen Koht wehi. Ahpw re keselahr ar pwoson. Eri solahr me kak pwurehng kapwureiraildo pwe re en weliakapwala, pwehki ar kin kalohpwuwehla sapahl sapwellimen Koht Iehroso, oh kasarowehdi mwohn aramas akan. E koasokoasoia souleng men me pahn kesehla pwoson. Souleng men me pahn pwurala nan mouren dihp. Ih me kahrehda padahk me nda ni omw komourla ke komourla. I kamehlele me Ipru 6, 4 kohdi lel 6 koasoiong kitail me kitail kak kitail en sohpeisang atail pwoson. Pwe ih me Pwuhk Sarawi ketin mahsanih. Ni atail kohdo kitail komourla, kitail anahne kitail en kanekanahieng. Ei, Koht pahn kolokol kitail nan lime kan. Ong ih Koht sohte me pahn kihsang kitail nan lime kan. Ihte, kohla kilang nan kilahs, pwe kowe me pahn kak lemehda ken pwurasang rehn Koht. Pwe Koht ketikihong kitail atail mehn pilipil, oh mehn pilipil wet mihmi rehn emenemen kitail aramas. Ihte mehn pilipil me Koht sohte kapwuresang Adam oh Ihp nan mwetuwelo, ni ah kausirahla sang nan mwetuwelo. Ahpw mehn pilipil wet mihmi rehn emenemen kitail aramas. Koht sohte kin lidere atail mehn pilipil. Kahrehda kitail kak pilada kitail en pwurasang Koht, pwurala nan atail mouren dihp. A ih me nan Ipru 6, 4, 6 kohdi koasoia, ia duwen irail ko me kesehla ar pwoson ar pahn sapahldo oh weliakapwala. Ia duwen kitail ma kitail pahn lemehda kitail en pwurasang Koht? Ia duwen kitail pahn kak kitail en pwurodo oh weliakapwala? Pwe kitail pil ehu kapwuredahng sapwellimen Koht Iehroso ni lohpwuo, kamenekihala mwohn aramas. Ia duwen, pahn apwal maing ko? Kitail kak kitail en kesehla atail pwoson oh pahn kadingkihda sampah pwung. Pwung me pahn kadeikihda sampah. Nan Petrus keieu, irelaud 2, 22 koasoia, sohte sapwung ehu mi rehn Krais, sohte mwahn mahsen widing de likamw ehu me aramas rongasang ni silangi. Pwehki a sohte dihp ehu e wia, kahrehda e warohng a pahn wia sounkopwung. Ih kelehpw me ket sampah, me sohte wiahda dihp. Ih kelehpw, kahrehda e warohng a pahn wia sounkopwung, pwe ih Koht emen me pwung. Oh dahme pahn kadingkihda sampah? Nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan pwuken Revelation, me sang nan dauwase, de sang nan ewe, kedlahs keng ehu me pweisang. Iei kedlahs keng wet, iei ah mahsen. Pwehki ah mahsen, Pwuhk Sarawi koasoia me ah mahsen, iei ihte me pwung, mahsen en Koht. Oh ia mahsen wet, iei mih nan ah mahsen ong kitail nan Pwuhk Sarawi. Kahrehda pahn sohte atail mehn pekid petail, sohte atail mehn excuse, pwe kitail en ndaiong Koht me kitail sehse, pwe ma kitail sehse wet kitail sohte kin wadek ah mahsen. Kitail uhdahn pahn kin wadek ong kitail mahsen en Koht, pwe iei ih mahsen wet me pwung, iei ih me pahn kadeik kitail da ehu rahn, oh iei ih me pahn wia mehn kaluwa petail, nan mour me kitail seiseilong kohwei. loale. Pwehki sohte ehu mahsen me pwung likin Pwuhk Sarawi. Mahsen en Koht eri. Iei ih mahsen wet me Krais pahn ketin kadeikihda sampah. Nan Pwuhk Sarawi koasoia me mie pwuhk kei papahkpeseng, oh ih pwuhk me sansal, iei pwuhk en komour. Me eden irail me komourla kan mihmi loale. Ahpw I kamehlele me ehu pwuhk me pahn iang papahkpesengo, iei Pwuhk Sarawi. Pwehki mehn kasukuhlih kitail, kitail en kak wehwehki kupwuren Koht ong kitail, mihmi nan pwuhk wet. Eri ma I pahn kauwehla koasoandien Koht ong ie, a uhdahn e pahn ntingdiong nan sapwellimen Koht pwuhk, dihp me I wia, rahn me I wia, kuloak me I wia, pwe I pahn sohpai Koht ehu rahn, ahpw pwukat pahn kasansalong ie. Kahrehda kitail anahne kitail en kin wadek mahsen en Koht ong kitail, pwe kitail en kak wehwehki kupwure, pwe kupwuren Koht en pwepweida rehtail ansou koaros. Oh Krais me pahn wia sounkopwung. Ma kitail pahn soik Krais met, a ehu rahn kitail pahn sohpai? Kaidehkin emen tohrohr, kaidehkin tohnleng Michael de Gabriel de pil Koht Sahm, ahpw Krais me kitail pahn sohpai. Oh ih me pahn kopwung kitail. Nan mwoalen kopwung en sampah, ni atail kin kohla kopwung, kin mie neitail tohn sawas. Ma neitail tohn sawas kau mai, kadek akamai, a kitail pahn pitsang atail kopwungo, mehnda ma kitail me wia, kitail pahn pitsang, pwehki neitail tohn sawas kan me kadek akamai. A rehn Koht soh. Ma kitail sohte udoudkihda ntahn Sises Krais, ihs me pahn wia doarepatail mwohn mwoalen kopwung en Koht? Pwe ih me kahrehda a pahn kopwungki sampah, kaidehkin irail me komourlahr kan. Ahpw irail me soik ih kan, iei irail me ehu rahn sohte aramas emen pahn pitsang kopwung en dihp me kohkohdo mwowe. Nan Ioanes 5, iretikitik 22 e koasoia, sohte emen me Sahmo ketin kadeikada, de Koht sohte pahn kadeikada aramas emen, pwehki e ketikihongehr sapwellimeu manaman unsek en kadeik. Pwehki Koht ketikihong Krais, sapwellime Iehroso, manaman unsek en wia kadeik wet. Me kahrehda kitail anahne kitail en, ni atail momour, kitail anahne kitail en likwerlahng ih, kasamwohng ih nan atail mour, pwe ihte me kitail pahn pitikihsang kadeik wet. Pwe ma soh, a uhdahn kitail pahn sohpai Krais ehu rahn, iei ih me pahn wia kadeik. Oh nan pwoaren silangih kan pahn duwehte kisiniei. Adohn kitail pahn kak kilang, kamehlele me kitail pahn itiitiek, kadeik patail wiewiawi, oh wie rerrer. Pwehki nan pwoaren mese kan duwehte kisiniei, Pwuhk Sarawi mahsanih, sohte pahn kak en sohpai soun kopwung wet, kopwung menet, me nan pwoaren mese kan duwehte kisiniei. A ma kitail pil sohte kak soh, kitail sohte pahn pitsang kopwung wet, pwe uhdahn kitail pahn uh mwowe, oh kopwungki dihp koaros me kitail wiahiong ih. Sapwellime mahsen koaros me kitail kesapwungehla, kitail pahn kadeingki. Nan Revelation irelaud, de Kaudiahl irelaud 20, iretikitik 11 lel 15 koasoia, ni duwen wahnpoaron Sohn ah kilangada, I ahpw kilangada lapalahn mwoahl pwetepwet ehu, oh ih me kin ketiket powe. Sampah oh nanleng tangasang oh sohla mie mwohn silangih. Sampah oh nanleng sohralahsang mwowe, sohla mie mwohn silangih. Revelation irelaud 20, ire 12, I ahpw pil kilangada me melahr akan, me lapalap oh me tikitik kan. En sansalong kitail me irail me soun Krais, irail me sohte komourkihla mwaren Kaun Sises Krais, irail me pahn sohpai kopwung wet. I ahpw pil kilangada me melahr akan, me lapalap oh me tikitik kan, duwen ar uh mwohn mwoahlo. Me lapalap, me tikitik kan, sohte lipilipil, Koht sohte kin kupwurki emente aramas, koaros aramas duwepenehte ih, duwepenehte reh. Kanda me lapalap oh me tikitik kan, Sohn kilangada duwen ar uh mwohn mwoalen kadeik wet. Pwuhk kan eri papahkpeseng, oh pil ehu pwuhk papahkpeseng, iei pwuhken me momour kan. Iei pwuhk wet me sansal, me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, pwuhk wet me eden irail me komourlahr kan ntinting loale. Dene pwuhng kei papahkpeseng, iei pwuhk me momour, pwuhken me momour kan, pwuhk me eden koaros me komourla ntinting loale. A ia ehu pwuhk me iang papahkpeseng? Pwe dene pwuhng kei papahkpeseng. Oh ihte me sansalohng kitail pwuhken irail me komourlahr kan. I kamehlele ih me I koasoia ni mahsen, Pwuhk Sarawi pahn iang papahkpeseng. Me melahr akan eri pakadeingkihda mehkan me ntinting nan pwuhng ko duwen ar wiewia kan. Koaros me melahr akan pakadeingkihda dihp koaros me re wiahda. Pwehki dah? Pwehki re sohte udoudkihda ntahn Kaun Sises Krais. Pwe ni ansou me kitail kasamwohng Krais nan atail mour, dipatail koaros sohrala mwohn Koht. Nta mwakelekel en Kaun Sises Krais pwain kitail dahsangehr nan dipatail. A kadeik en dihp met, kadeik me wiawi met, iei kadeik en koaros me soun Krais, koaros me mehla nan diparail. Me melahr akan eri pakadeingkihda mehkan me ntinting nan pwuhng ko duwen ar wiewia kan. Eri ma duwehte ngehi pahn kohla ngehi pirap rahnwet, kuloak 1, ia wasa I pirap ie, dahme I pirapa, soahng koaros pahn ntingdi nan pwuhk. Awiawi rahn en kadeik, ni ei pahn sohpai Kauno. Madau eri kapehda me melahr akan. Koaros me kohla lait, me salongala nan madau, me aramas rapahki sohte kak diar, re pahn pil pwarada rahno. Dene madau eri kapehda me melahr akan. Mehla oh wasahn me melahr akan pil kapehda me melahr akan me ira kolokol. Ia wasa me mehla oh wasahn mehla? Koaros me mehla likin Krais, re kohla oh re seldiong nan pweleko, awiawi kadeik wet. Koaros me komourla ni atail mehla, kitail inihnindahla rehn Koht Nanleng, ni duwen Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. Ih wasa me kitail kohlahng ie, pwehki Krais ketidohr oh ritingadahr ahl wet. Kahrehda ni atail pahn mehla, ni atail wia souleng kei, ngenitail pahn inihnla rehn Koht Nanleng. A ma I pahn mehla likin Krais, ngeni I pahn kohdilau seldiong nan pweleko. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, mwuri mehla oh wasahn melahr akan ahpw pisikindila, oh, pwe madau eri kapehda me melahr akan, mehla oh wasahn me melahr akan pil kapehda me melahr akan me mihmi, me ira kolokol. Koaros me mehla likin Krais me pahn kohdilau seldiong nan pweleko, awiawi kadeik wet, ehu rahn re pahn kohdahsang nan wasa me re mihmi ie. Irail koaros eri pakadeikihda duwen ar wiewia kan. Nan 14 koasoia, mwuri mehla oh wasahn me melahr akan ahpw pisikindila nan lehn kisiniei o, eri lehn kisiniei wet iei keriau en mehla. Keriau en mehla iei mehla en palingehnatail. Keieu en mehla iei mehla en paliwar. Ma I mehla likin Krais, ni ei pahn mehla sang nan paliwar, ngeni I kohkohdila nan pweleko seldiong mwo, awiawi kadeik wet. Ih me I koasoia ni kapwal, ma I mehla rehn Krais, ngeni I kohkohdala rehn Koht Nanleng, pwehki Krais wiadahr Alo. Dene mwuri mehla wasahn me melahr akan ahpw pisikindilahng nan lehn kisiniei o, eri lehn kisiniei wet iei keriaun mehla. Keriaun mehla, kaidehkin duwehte keieu en mehla me kitail pahn meirpen oh kitail sehse dahme wiawi. Keriaun mehla iei mehla pali ngehn, kitail pahn ese soahng koaros me wiwiawi. Ngehn sohte kin mehla. Ngehnin aramas pahn momour wasa riau ehu rahn. Rehn Koht, oh nan kisiniei, nan lehn kisiniei, me ntinting nan Pwuhk Sarawi. Ih me kitail nda mehla soutuk, oh mour soutuk, mour me sohte imwi, rehn Koht. Mehla soutuk, mehla me sohte imwi nan lehn kisiniei. Sohte men kitail men iang kohla nan lehu. Pwehki lehu kaunopadahng Sehdan oh nah tohnleng kan me pelianda Koht. Ansou kis samwalahr. Koht sohte wiahda nan lehn kisiniei wet ohng aramas, ih me kahrehda ketido sampah. Pwehn kapwure kitail sang nan leh wet, nan ahl me kitail kekeid douluhl me kahluwa kitailla nan leh wet. E ketido oh wia aramasala pwe ihte me e pahn kak en mahsen pwe kitail en kak rong, oh kitail pwurasang nan ahl me pahn wai kitailla nan ehl. Ihte. Mie koasoi pwoat me, ma ohl emen nah kisin ketidik men, e kilang ketidik o kohkohlahng wasa me sakanakan. Dahme pahn kak kapwurehki ketidik o, ma e wiahla ketidik? Ihte, pwe pahn lokaia ketidik pwe en kak kapwurehdo sang nah ketidik o nan ahl me ketidik o kekeid kohkohla loale o. Krais, ih me kahrehda ih kelehpw me warohng en ketido sampah pwehn kahluwa kitail sang nan ahlen dihp me kitail kekeid loale me pahn walahng kitail nan leh wet, kahrehda e wiahla aramas emen en duwehla kitail pwe en kak koasoi pwe kitail en kak rong, pwe kitail en kak wehwehki. Pwe kumwail esehda, ih me ketin kapikada nan lehn kisiniei wet. Krais me ketin kapikada. E mwahngih duwen sakanakan en wasaht. Ahpw kaidehkin ih kupwure aramas en lellahng wasaht. Kahrehda e ketido wiahla aramas pwehn kapwurehkitail sang nan. A ma kitail aramas pahn iang lel nan kisiniei wet ehu rahn, kitail me pilohng kitail. Kitail rong ah mahsen, mahsen en komour, ma kitail sohte men kasamwohiong ih nan atail mour, pwehn komour kitailla, insenatail. Ahpw ehu rahn, insenatail me sapwung pahn walahng kitail nan lehn kisiniei. Mehmen me mware sohte nting nan pwuhken me momour kan, nan pwuhken me momour kan, e ahpw pil iang pisikindilahng nan lehn kisiniei o. Kesempwal, ni ansou me kitail kasamwohiong Krais nan atail mour, adatail iangehr ntingdi nan sapwellimen Sounkomouro pwuhken me momour kan, de pwuhken me komourlahr kan. Pwuhk wet pahn papahkpeseng Maing Koht Lapalap, Maing ko. E pahn papahkpeseng. Pwe Koht en kasalehiong kitail, me kitail deserve, kitail warohng kitail en kohla nan lehu, pwe adatail sohte iang ntingdi nan pwuhk wet. Ih kahrepen e pahn papahkpeseng, pwe ia kahrepen Koht e pahn papahkpeseng pwuhk wet, me adatail sohte mi loale. Pwe en kasalehiong kitail me adatail o sohte iang mihmi nan pwuhk wet. Kitail warohng kitail en kohlahng nan leh wet. Oh ketin ketikihda kadehdepen kopwung wet, ih me kitail wadek ni tepin atail wadawad, nan Wiewia 17:31. Pwe e ketin koasoanehdi rahn ehu me e pahn ketin kadeingkihda sampah pohn pwung, sang rehn ohl emen me e ketin pilada. E ketikihda kadehdepen met ong emenemen ni ah ketin kaiasadahr ohlo sang melahr kan. Sohte mehkot e kak koasoia pwe kitail wehwehki me Krais iasada. Oh kahrepen Koht e ketin kasalehiong kitail aramas me e ketin kaiasada Krais sang melahr kan, pwe en sansalohng kitail aramas koaros me Krais pahn kapwung kitail ehu rahn, ma kitail sohte pahn likwerlahng mwaro, komourkihla mwaro. Mie kadeik en souleng, ahpw kadeik en dihp. Kadeik en dahme kitail wiahiong ih ni atail momour pohn sampah, ni atail wia souleng kei. Okei, pahn ahl kisakis, okei, sohte pahn ahl kisakis. A kadeik en dihp, iei kadeik en pisikindilahng nan lehn kisiniei. Ma kilang pwe mie aramas me kin nda, Koht kakisik nan aramas, pwe e poakohng aramas akan koaros. Limpoak en Koht sansalohng kitail ni lohpwu. Iei duwen Koht e ketin poakohng sampah, me e ketikihdo sapwellime Iehros, pwe koaros me pwosonla ih, ren dehr salongala, pwe ren ahneki komour. Kadeik en Koht, wrath of God, pil kohkohdohng kitail aramas. Mie limpoak en Koht oh mie wrath, mie engieng en Koht. Eri engieng en Koht pahn pwaradahng kitail aramas ni rahn me kadeik lapalap wet pahn wia. Ma kitail sohte komourkihla mwaren Kaun Sises Krais, kadeik lapalap wet pahn, so, kitail pahn sohpai, emenemen kitail aramas me soikala mwaren Kaun Sises Krais, pahn sohpai kadeik lapalap wet. Sohte me pahn pitsang. Kahrehda, ni atail momour, ni atail saikinte mehla, ni Krais ahpw saikinte pwurodo, kitail anahne kitail en wiahda atail pilipil me pwung, pwe komour en kak lelohng emenemen kitail. Pwe men kairkihla ire pwukat, kilenglahng Krais me pahn kapituhkasang engieng en Koht me kohkohdo mwowe. Krais kelehpw me pahn wia atail Soundor. Sohte wahd, pwuhk sarawio mahsanih, me sohte wahd pahn lahng me Koht ketikihong kitail aramas me pahn wia atail Sounkomour likin mwaren Kaun Sises Krais.